สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ Teˇ g'aˇ le, a pa, a bon jaˇ le, a bon laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ chi mehˆ le kaꞈ hpawˇ lo ve cawˬ yaˇ. Ngaˬ hui a ciˉ awˬ yanˇ haꞈ shaˉ ve a ciˉ maˇ lawˬ taˍ ve yoˬ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, a ciˉ gaˬ sheˍ. A sheh ngaˬ hui Liꞈ hpu g'aw hpaˍ kaꞈ maˇ chehˇ, hti naˇ maˇ sa kaꞈ kaꞈ maˇ chehˇ ve awˬ hk'aw, yaꞈ nyi chi hk'e g'a hkanˍ caˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui hti naˇ maˇ sa kaꞈ kaꞈ maˇ mawˬ le. Liꞈ hpu g'aw kaꞈ maˇ mawˬ. Laiˉ ceuˬ kanˉ htaꞈ tehꞈ leh kanˉ kanˉ htaw htaw hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ teˇ yanˇ, ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ leh awˬ bon piˇ la htaˇ k'o lehˬ, g'a kuˬ haˉ leh laˇ kaꞈ teˇ maˬ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui kanˉ g'a ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui te maˇ g'a leh maˇ chehˇ taˍ ve lo k'o hk'a dehꞈ mawˇ maˍ heˆ piˇ ve, kanˉ chi g'a ve teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ te g'a ve chaw hk'a dehꞈ g'a chiˇ piˇ leh, g'a te tcuh ve teˇ ceuˬ g'a te ve yoˬ. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ g'a kaˇ leh g'a hk'aw ngaˬ hk'aˬ htaˇ k'oˆ gaˇ kaꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui teˇ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ shiˍ tcuh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ 2, kaˇ naˉ 1 te leh 12 hk'a gaˬ. Maˍkuˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ 2 te leh kaˇ naˉ 1 te leh 12 hk'a gaˬ. Ngaˬ hui awˬ nyi awˬ naˉ leh awˬ chawˇ piˍ awˬ shuˍ htaˇ, uiˍ laˉ taˍ ve g'a hk'awꞈ htaˇ mvuhˇ teˇ geh bon laˬ ve teˇ ca kaꞈ, yaꞈ nyi g'a hk'awꞈ mawˬ la ve htaꞈ pa taw awˬ bon jaˇ le. A shuˍ htaˇ yawˇ hk'oˆ hk'e ve hk'awꞈ kaꞈ kanˉ te jaˇ leh nyi teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la ve, G'uiˬsha ve awˬ meh hk'aw ha lehˬ a hk'a haꞈ yuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn awˬ viˉ awˬ nyi Hkriꞈ yaˇ hk'aw, ngaˬ hui ve meh le, uiˍ laˉ htaˇ ve shehˆ hk'awꞈ htaˇ mvuhˇ maˇ hti awˬ hk'awꞈ htaˇ teˇ pawˆ keu laˉ leh maˇ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ k'awꞈ k'ai ve yoˬ. Ngaˬ hui ve shaˍ tiꞈ htaˇ awˬ viˉ ma meh le kaꞈ gaˬ la ve yoˬ le. Ha lehˬ jaˇ, G'uiˬsha hk'aw teˇ geh g'a chiˇ mvuh la ve, lehˬ ngaˬ hui ve awˬ naˉ, ngaˬ hui ve awˬ nyi ma, awˬ nyi ma yawˇ laˬ teˇ ca kaꞈ laˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh la ve hk'aw, ha lehˬ jaˇ, chi g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh la leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a cuˇ caˇ la tuˬ ve htaꞈ ha lehˬ ha k'a awˬ nyi awˬ naˉ leh ngaˬ hui ve awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ laꞈ hpawˇ k'awꞈ keu yaˇ awˬ moˍ k'aw haꞈ yuˬ ve yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e te taˍ ve, G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw chi hk'e te ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw laˬ leh te ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ ve chaw htaꞈ te piˇ maˇ heˆ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ te k'awꞈ te, te leh G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ kaꞈ daꞈ jaˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ nyi ma g'a chiˇ mvuh laˇ ve kaꞈ awˬ hkawˇ kaꞈ na sha ve yoˬ. Teˇ shiˉ le le htaꞈ g'a chiˇ mvuh la tuˬ ve htaꞈ loˍ ve yoˬ tehꞈ, hti naˇ maˇ sa kaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ cuˇ caˇ la tuˬ ve loˍ ve yoˬ tehꞈ leh, awˬ nyi awˬ naˉ htaꞈ awˬ ve teˇ hk'e te shiˍ laˇ k'aˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. A sheh ngaˬ hui k'awꞈ taˍ ve Liꞈ hpu maˇ g'aw peuˬ taˍ ve pa taw, k'aˉ k'aˉ k'awꞈ taw ve ngaˬ g'a cawˬ ve k'awꞈ g'aw laˇ tuˬ yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ 2, kaˇ naˉ 1 te leh 12 awˬ hk'aw k'oˆ ve, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ yawˇ, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ maˇ maw maw Yeˍsuˆ Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ k'oꞈ-e leh, yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ shu g'a kaˇ ve yoˬ. Nyi, chaw hpaw la maˇ jaˇ ve pa taw, yehˬ hk'aw chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ leh, yehˬ miˉ awˬ paˇ lo kaꞈ chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ piˇ chehˇ htaˇ, hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ chaw awˇ g'aˇ taˆ veu laˇ leh yawˇ geh maˍ ve yoˬ. Chaw chehˇ maˇ ve htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ geh yawˇ hui loꞈ-e maˇ gaˬ leh, Yeˍsuˆ chehˇ taˍ ve awˬ hk'oˆ lo beh taˍ ve htaꞈ yawˇ hui haˆ awˍ ve yoˬ. Peuˬ leh, yawˇ hui a k'oˆ le, peuˬ leh hpaˆ k'awꞈ ve, hpaˆ k'awꞈ kuiˬ lo G'uiˬsha hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw zuhꞈ taˍ ve zuhꞈ hpeu htaꞈ yawˇ hui hpehˇ yehˬ ve yoˬ. G'aˇ Yeˍsuˆ lehˬ, yawˇ hui yonˍ ve nyi ma htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw htaꞈ, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ ve venˇbaˆ hpehˇ hk'a peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. K'o, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ uˉ ve uˉ kaˬ lo mui chehˇ leh, a shu yawˇ ve nyi ma hk'aw lo chi hk'e dawˇ chehˇ ve yoˬ. Suhˍ chi hpaˇ lehˬ, aˬ htoꞈ ma te chi hk'e k'oˆ ve le? Yawˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o, venˇbaˆ htaꞈ a shu hpehˇ hk'a hpehꞈ tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Suhˍ hiˉ yawˇ hui chi hk'e dawˇ chehˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ yawˇ hui ve nyi ma hk'aw teˇ cawˬ maˇ shiˍ leh, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui nyi ma hk'aw aˬ htoꞈ ma te chi hk'e dawˇ chehˇ ve le k'o, hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ dawˇ hkanˍ ve teˇ hkawˇ a ciˉ k'oˆ piˇ shaˍ le. Nawˬ ve venˇbaˆ hpehˇ hk'aˬ la peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve shaˍ laˇ. Maˇ heˆ k'o, tuˬ leh nawˬ ve zuhꞈ hkui htaꞈ taˆ leh juˇ k'ai-o tehꞈ k'oˆ piˇ ve shaˍ laˇ. Teˇ chi, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ hpehˇ hk'a tuˬ kanˇ paˆ tuˬ ve htaꞈ nawˬ hui g'a shiˍ tuˬ tehꞈ k'oˆ peuˬ leh, hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ tuˬ k'oˆ laˇ ve, tuˬ loˬ, nawˬ ve zuhꞈ hkui htaꞈ taˆ leh, nawˬ ve aˉ hk'aw lo peuˬ loˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ teˇ cawˬ haˉ tuˬ leh zuhꞈ hkui htaꞈ taˆ ve leh, chaw chi ma ve mehˆ g'uˇ suhˍ yawˇ tawˆ k'ai ve yoˬ. Hk'e te leh, chaw chi ma ve aˉ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh leh, Ngaˬ hui teˇ pawˆ kaꞈ chi hk'e ve htaꞈ k'awˇ mawˬ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˬ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui chi hk'e te g'a k'oˆ leh, taˇ tuˬ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha maˍ laˇ ve htaꞈ a piˇ mawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tcuh gaˇ ve, Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'uˇ tcuhˍ chi hk'e te leh shiˍ tcuh gaˇ ve, Yeˍsuˆ tawˇ hkawˇ kanˇ paˆ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e shiˍ tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ tawˇ hkawˇ kanˇ paˆ hpehꞈ ve, Hpaˇ hk'a hk'awꞈ maˇ caˇ awˬ suh pehˍ ve tehꞈ, suh pehˍ ka naˇ, hk'e hk'e k'oˆ leh ngaˬ hui shiˍ tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui cawˬ k'ai chaw hk'aˬ hk'e nyiˇ moˍ mawˬ ve le. Bon, awˬ ve teˇ hpaˍ awˬ hkawˇ uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui cawˬ k'ai chaw laiˉ g'aˇ laiˉ moˍ mawˬ ve yoˬ. Teˇ moˍ hk'aˬ hk'e mawˬ ve, nyiˇ moˍ hk'aˬ hk'e mawˬ ve le. Ngaˬ hui chaw hk'aˬ hk'e nyiˇ moˍ mawˬ ve chaw hk'aw hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'ai ve chaw awˇ moˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ shawˍ k'o ngaˇ moˍ hk'e hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'ai ve chaw awˇ moˍ chi ve, teˇ chaw naˬ gawˬ ve, chaw naˬ gawˬ ve, hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw naˬ ve chaw, chi teˇ moˍ, teˇ moˍ teˇ moˍ, chaw taˆ paˍ, chaw naˬ chaw gawˬ ve htaꞈ taˆ leh haꞈ shaˉ piˇ paˍ, chehˇ moˍ teˇ moˍ, bon hkawˇ na ve chaw, awˇ moˍ teˇ moˍ, liꞈ bvuhꞈ paˍ, Yeˍsuˆ htaꞈ kaꞈ shawˍ k'o ngaˇ moˍ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ tuˬ yaˇ, bon kanˉ bon hk'aw k'ai leh Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai ve chaw chi, awˇ moˍ chi hk'e ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve teˇ moˍ hpehꞈ chehˇ ve le. Cawˬ k'ai laˬ chehˇ ve ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve teˇ moˍ hk'aw chehˇ chehˇ ve le. Leh pa taw shiˍ hkoˍ yaˇ, ผู้ที่ติดตามพระเยซู หรือว่าไปโบสถ์ หรือว่าไปนมัสการต่อพระเจ้านะ มีสี่กลุ่ม หนึ่งกลุ่มก็คือ เป็นผู้ป่วย กลุ่มที่สองก็คือเป็นผู้แบกหรือหาม กลุ่มที่สามคือไปฟังพระวจนะคำของพระเจ้า กลุ่มที่สามก็คือเป็นผู้ธรรมาจารย์ ธรรมาจารย์ที่จะเขียนหนังสือ ผู้เขียน ผู้ประพันธ์ Oˇ ve teˇ hpaˍ, chi ve awˇ moˍ htaꞈ ngaˬ hui ve chi awˬ, ngaˬ hui cawˬ k'ai chehˇ ve, hk'aˬ ve teˇ moˍ hk'aw kaꞈ chehˇ ve le. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve teˇ moˍ hk'aw chehˇ ve ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Bon hkawˇ na ve teˇ moˍ hk'aw chehˇ ve leh laˇ, chaw naˬ taˆ paˍ teˇ moˍ hk'aw chehˇ ve laˇ, naˬ ve gawˬ ve teˇ moˍ hpehꞈ ve leh laˇ, maˇ heˆ leh liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ moˍ hpehꞈ ve leh laˇ, chi ve ngaˬ hui awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, cawˬ kaꞈ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh, oˇ yawˇ laiˉ ceuˬ mehˆ cuˉ hkui hteh ve laiˉ ceuˬ maˇ k'oˆ, naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, suh kuiˬ naˬ kuiˬ hk'aw hk'a peu-eˬ gu na piˇ leh a tuˬ laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ te aˉ poˬ ve leh, teˇ pawˆ Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ hk'aw k'awꞈ k'awꞈ la leh, aˉ hk'aw chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ, aˉ hk'aw chehˇ taˍ ve ceh teˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tiꞈ chi ve a shu hk'a dehꞈ nyi a ve, awˬ moˍ lonˉ hpoˆ laˬ ve, aˉ hk'aw teˇ maˬ ceh teˇ kaꞈ awˬ moˍ lonˉ hpoˆ laˬ ve, awˬ moˍ lonˉ hpoˆ laˬ ve aˉ hk'aw kaꞈ shaw piˇ leh, aˉ hk'aw kaꞈ shaw piˇ leh, yaꞈ yehˬ miˉ hk'aw kaꞈ shaw piˇ peuˬ ve tcuhˉ cehˬ ve, chi hk'e te piˇ peuˬ ve chi ve awˬ hk'aw lo oˇ hk'e ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laˬ ve htaꞈ g'a kaˇ pa taw, hk'aˬ yaˇ ve k'oˆ ve teˇ baw liˇ ve awˬ ti awˬ ga laˇ kaꞈ oˇ ve awˬ hk'aw chaw hkui sheh laꞈ sheh suh chehˇ ve chaw kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Naˬ gawˬ ve chaw kaꞈ maˇ caˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh awˬ hk'a leh bon lawˬ laˇ, htaꞈ kaˇ laˇ-oˬ, ngaˬ hui hk'aˬ ve ngaˬ haꞈ g'awˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ga laˇ sheˍ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh awˬ hk'a leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh bon ca lawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ga laˇ k'oˆ leh bon lawˬ tcuh ve yoˬ. Bon hkawˇ na e paˍ cawˬ ve yoˬ. Chaꞈ nyi paˍ kaꞈ cawˬ ve, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ, chi hk'e ve awˬ moˍ lonˉ hpehꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw, chaw awˇ g'aˇ chi ve chi ve yawˇ hk'aˬ htaˇ htaˇ kaꞈ bawˬ dawˇ tuˬ yoˬ. Hkui sheh laꞈ sheh suh ve, hkui sheh laꞈ sheh suh ve, hkui sheh suh ve, laꞈ sheh suh ve, laꞈ sheh hk'e te chiˇ tuˬ maˇ g'a ve yoˬ. Laꞈ sheh suh ve k'oˆ ve, laꞈ sheh suh ve k'oˆ, laꞈ sheh suh cawˬ maˇ g'a ve, awˬ to ceh tiˉ teꞈ ve, nyi ma awˬ to ceh tiˉ teꞈ ve chaw, to maˇ gaˬ ve hkui sheh kaꞈ suh, laꞈ sheh kaꞈ suh ve, chi hk'e chehˇ hpehꞈ chehˇ ve chaw yawˇ awˬ paˇ awˬ to chaw chehˇ ve mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e mawˬ ve teˇ yanˇ, chaw awˇ g'aˇ ve ha k'aˉ jaˇ ve, chaw awˇ g'aˇ chi awˬ hk'a la pui leh awˬ tehˬ awˬ na taˆ ve le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a cehˇ gu piˇ k'o, chaw chi teˇ maˬ daꞈ la daꞈ la k'o, hkehˇ a, ha k'aˉ ve le, ga piˇ ve, oˇ kaꞈ maˬ teˇ maˬ k'oˆ, ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw chaw teˇ g'aˇ naˬ ve k'o, shiˉ yuˬ haˆ shiˍ k'ai ve, ngaˬ hui ve teˇ cawˬ paˍ htaꞈ kaꞈ shiˉ yuˬ shiˍ k'ai ve kaꞈ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Naˬ ve k'oˬ ve mawˬ laˇ k'o, haˆ shiˉ yuˬ shiˍ k'ai ve, a ve nyi hpaˍ awˬ hk'aw lo te shiˍ k'ai ve yoˬ. Kaꞈ oˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yawˇ awˬ to htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, naˆ tsuhˇ yehˬ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to tehꞈ tehꞈ ve, โรงพยาบาลที่แท้จริงคือตัวของพระเยซู ร่างของพระเยซู ฤทธิ์อำนาจของตัวของพระเยซู ท่านผู้ไถ่ให้รอด Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aw laˇ shaˍ pa yawˇ awˬ to leh, Naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve yoˬ. Chaw moˍ lonˉ k'ai leh, chaw tawˆ tawˆ lo kaꞈ maˇ kaꞈ yehˬ kaꞈ shaw piˇ tuˬ ve, hkui sheh laꞈ sheh suh taˍ ve chi htaꞈ taˆ k'ai ve, oˇ hk'aw kaꞈ lo maˇ kaꞈ awˬ jaˇ kaꞈ shaw piˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e te chi gaˬ tuˬ ve le. Chi hk'e ve hpehꞈ ve teˇ yanˇ, chaw hawˇ g'aˇ chi awˬ dawˇ nyi ve teˇ cawˬ haˉ dawˇ nyi tuˬ yoˬ hk'a ceh. Oˇ teˇ hk'aˇ dawˇ nyi teˇ hk'aˇ ceh, oˇ lo hk'aw hk'aw taˆ ve, dawˇ daꞈ hpaˇ, dawˇ hk'aw hk'aw taˆ e, yehˬ hk'oˆ taˆ e, yehˬ hk'oˆ taˆ e ve awˬ shu mvuhˇ miˬ awˬ, a ma le Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi ve Yuˇdaꞈ chaw chi yehˬ te ve awˬ ceuˬ, yehˬ te ve oˇ htaˇ cawˬ, chi hk'e ve mawˆ k'awˍ ve maˇ heˆ, jeꞈ yehˬ teˇ pa te leh, awˬ caˬ chi g'awˇ leh jeꞈ chi ve, zuhˆ zuhˆ caˬ chi g'awˇ chi teˇ pa hawˆ tehˆ leh, hk'a leh te a ve yoˬ. Mvuhˇ miˬ awˬ kaꞈ oˇ hk'e te beh a ve yoˬ. Oˇ hk'e te beh a ve teˇ g'aˇ htaˇ, yawˇ hui yehˬ te a ve chi awˬ g'awehˇ kaꞈ cawˬ ve, awˇ ceˬ awˇ hk'a la kaꞈ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui yehˬ chi ve yoˬ. Chi hk'e te a k'o, awˬ jaˇ paˇ awˬ bon taˆ e a ve yoˬ leh, มันเป็นทางหนีไฟ ที่เป็นคอนโด เรามีเนาะ บ้านตึก อพาร์ตเมนต์ เขามีคอนโด หรือว่าพวกตึกร้านค้า พวกเนี้ย เขาจะมีทางหนีไฟของเจ้าก็ ของเจ้าก็ดูติดใต้เลย โอ้ คืนนี้มีแชร์ ของเจ้าก็ดูติดใต้เลย ก็ใต้อยู่ คุณ teˇ caˬ yuˬ caˬ ve k'o, yawˇ hui chaw naˬ ve hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw g'aˇ chi kuiˬ naˍ paˆ shu te leh k'oˆ taˆ leh, yawˇ hui gaˆ k'awꞈ ve, gaˆ k'awꞈ sha ve jeꞈ pa taw k'o, shi ve hk'aw kiꞈ hpehꞈ maˇ g'a hk'a leh, a cawˇ cawˇ gaˆ kaꞈ k'awꞈ g'a k'oˆ jeꞈ leh, a ma k'oˆ leh, caˬ chi g'awˇ g'a gaˇ hawˆ leh beh a ve pa taw leh, gaˆ k'awꞈ leh aˉ caˇ keh hpehꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ pehˇ g'uˇ suhˍ teh piˇ ve k'o, oˇ hk'e teh piˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ yaꞈ la ve a k'aꞈ mawˬ leh, yawˇ teh ve a k'aꞈ mawˬ leh, yawˇ hui yuˬ jaˇ ve a mawˬ ve pa taw, ha k'aˉ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a ca leh tehꞈ k'oˆ kaꞈ ve, a ma ceh, a sheh caˇ kaꞈ ve k'o ve, yawˇ hui yuˬ ve htaꞈ k'oˆ teˇ yanˇ, yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ k'o, na e la Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve kanˇ paˆ cawˬ ve, chi hk'e te a chehˇ ve teˇ yanˇ kaꞈ, yawˇ hui yuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ, yawˇ hui g'a piˇ paˍ teˇ hpaˍ, chaw taˆ paˍ awˇ g'aˇ teˇ moˍ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ htaꞈ nyi sheˍ. Chaw naˬ paˍ teˇ moˍ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ htaꞈ nyi sheˍ. Awˬ lawn teˇ maˬ, chaw naˬ teˇ moˍ, awˬ lawn teˇ maˬ chaw naˬ k'awꞈ ve, a sheh hkui sheh laꞈ sheh suh ve k'oˆ lo, oˇ kaꞈ hk'a piˇ yehˬ hk'aw, yehˬ yaˇ awˬ hk'a piˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ve hkui sheh laꞈ sheh suh chi teˇ g'aˇ, yawˇ lehˬ teˇ nyi le le, teˇ hk'awꞈ le le, teˇ yanˇ le le, teˇ viˉ naˬ te le le hk'a htaˇ kaꞈ, ngaˬ ve hkui sheh laꞈ sheh suh taˍ ve chi ve htaꞈ na e la tuˬ ve htaꞈ dawˇ law leh, k'ai kehˇ hawˬ paˆ hawˬ chehˇ ve yoˬ. Chaw naˬ ve geuˆ gaˇ jaˇ ve a htoꞈ ma le. Awˬ chiˇ awˬ daꞈ taˍ ve teˇ chi yaꞈ yaꞈ k'ai laˇ, a lawˇ hawˬ g'a leh taˇ yuˬ k'oˆ ve lo k'ai laˇ. Maˇ heˆ, chaw naˬ ve chi ve awˬ hk'aw leh hk'aˬ hk'e ve a loˍ ve le. Na e la tuˬ ve teˇ maˬ lo hkui shiˍ oˇ hk'a teh leh chi hk'a pehˇ ca vuˬ caˆ k'o, maˇ nyi gaˇ-oˬ. Hkui sheh kaꞈ naˬ, awˬ chiˇ awˬ teˇ chi yaꞈ yaꞈ k'ai, g'uˇ cha laˬ hk'a te teh laˇ kaꞈ, maˇ nyi gaˇ-oˬ. Caˇ maˇ gaˬ-oˬ. Maˇ dehꞈ chi awˬ maˇ cawˬ, awˬ chehˇ maˇ cawˬ. Suh ve a leh ceh tiˉ cawˬ ve. Chaw naˬ ve chi teˇ maˬ awˬ teˇ ceuˬ laˬ heuˆ gaˇ ve leh, naˬ ve htaꞈ na e ve teˇ ceuˬ, shuˍ hk'aˬ htaˇ teˇ geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve teˇ maˬ htaꞈ awˬ lawn hui g'a ve yoˬ. Chaw naˬ chi teˇ g'aˇ hkui sheh laꞈ sheh suh ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hkui sheh suh ve, ngaˬ laꞈ sheh suh ve chi ve hk'a dehꞈ shu hk'e le, shu hk'e le, peuˬ laˬ peuˬ cawˬ ve hk'e le, hk'e te cawˬ laˇ k'oˆ leh g'a kaꞈ, shu hk'e le k'ai kaꞈ, shu hk'e le miˬ miˬ laˬ laˬ te g'a leh laꞈ sheh kaꞈ kanˉ te g'a k'o, awˬ bon cawˬ jaˇ tuˬ yoˬ haˉ, awˬ shiˉ g'a jaˇ tuˬ yoˬ haˉ, ha lehˬ jaˇ tuˬ yoˬ haˉ, g'a jaˇ tuˬ yoˬ haˉ. Chi hk'e k'oˆ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a tuˬ dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ, chaw taˆ paˍ, chaw naˬ taˆ paˍ, nyiˇ moˍ teˇ moˍ chaw naˬ taˆ paˍ chi yawˇ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui ga piˇ g'a tuˬ ve le. Yawˇ awˬ pon haꞈ k'aˉ ve, yawˇ awˬ pon dawˇ nyi piˇ ve, yawˇ awˬ pon hk'aˬ hk'e te tu piˇ tuˬ ve le. Ngaˬ hui laˇ tsuhˇ kaꞈ te maˇ puiˉ, ngaˬ hui teˇ piˇ kaꞈ ngaˬ hui ve te a ve yawˇ maˇ cawˇ k'oˆ leh, chaw naˬ taˆ paˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ mehˆ shiˍ ve a leh, hkawˍ hkuˆ leh haꞈ k'aˉ piˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi hk'e te ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tehˬ awˬ tehˬ awˬ na laˇ tsuhˇ gu paˍ, kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve, a tuˬ cawˬ jaˇ ve htaꞈ k'awꞈ pa Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ ve pa taw leh taˆ leh k'ai ve yoˬ. Hk'e tcuhˉ leh, taˆ ve teˇ chi ve a, hk'a sha sha kaꞈ maˇ g'a ve, nawˬ hk'aw hk'aw hkui hkui, naˬ naˬ dawˇ dawˇ k'oˆ le le hkui hkui jaˇ ve awˬ hk'aw lo hkui tcuhˉ leh g'a taˆ leh g'a hpaˆ k'awꞈ leh g'a yuˬ yaꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e te a ve kaꞈ, yawˇ hui dawˇ law ve te a ve hk'e le g'a ve yoˬ. Yaꞈ nyi choˬ k'ai chehˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ kaˬ lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ tiꞈ teˇ kaˬ chehˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ naˬ gu a ve ceh teˇ hpehꞈ chehˇ ve, shu taˆ laˇ a tiˉ law chehˇ ve, ngaˬ hui lehˬ, chaw naˬ taˆ paˍ awˇ g'aˇ teˇ moˍ te cawˇ ve hk'e leh, chaw naˬ taˆ paˍ awˇ g'aˇ teˇ moˍ awˬ hk'e le, bon lawˬ la maˇ gaˬ ve htaꞈ bon lawˬ ve, bon lawˬ la maˇ gaˬ ve, co hpawˇ ha hpawˇ naˬ chehˇ ve, co hpawˇ ha hpawˇ laꞈ sheh suh chehˇ ve, co hpawˇ ha hpawˇ mvuhˇ hk'aw suh chehˇ ve, nyi ma shiˍ suh chehˇ ve, hkui sheh suh chehˇ ve, co hpawˇ ha hpawˇ bon yehˬ hk'aw k'ai tuˬ ve hkui sheh awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Co hpawˇ ha hpawˇ G'uiˬsha htaꞈ taˇ tuˬ ve laꞈ sheh awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Co hpawˇ ha hpawˇ chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Mvuhˇ hk'aw co hpawˇ ha hpawˇ liꞈ hpu nyi tuˬ ve mehˆ shiˍ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Co hpawˇ ha hpawˇ naˍ pawˇ naˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Naˬ suh chehˇ ve, พิการ haiˬ ce ve yaˇ, อัมพาต haiˬ ce ve yaˇ, ngaˬ hui ve yaˇ chi hk'e te ve maˇ jaˇ chehˇ ve. Yaꞈ nyi chi hk'e ve maˇ hpehꞈ chehˇ leh, chaw naˬ taˆ paˍ awˇ g'aˇ teˇ moˍ hk'e le, chaw naˬ ve co hpawˇ ha hpawˇ hkui suh chehˇ ve, chi yuˬ leh taˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh la. Co hpawˇ ha hpawˇ hkui sheh laꞈ sheh suh chehˇ ve kaꞈ, g'a ga chiˇ mvuh laˇ leh G'uiˬsha hpaˇ awˬ k'ai la. Co hpawˇ ha hpawˇ mehˆ shiˍ maˇ cawˬ ve, mehˆ shiˍ awˬ ta te ve liꞈ hpu gaw leh na piˇ. Co hpawˇ ha hpawˇ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ na leh yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'aoˍ piˇ. Co hpawˇ ha hpawˇ ve mvuhˇ hpawˇ te leh chiˇ mvuh maˍ piˇ. Co hpawˇ ha hpawˇ laꞈ sheh maˇ suh ve awˬ hk'aw laꞈ sheh co hpawˇ ha hpawˇ ve awˬ g'aˇ piˇ leh, ca g'a ve taˇ piˇ kuiˬ taˇ piˇ cawˇ ve hk'a leh taˇ piˇ, G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo la piˇ, ha k'aˉ piˇ, ga piˇ. Yaꞈ nyi awˬ hk'aw k'ai chehˇ ve ngaˬ hui awˬ lawn teˇ moˍ naˬ gawˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ chehˇ ve a ceuˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, nawˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ laˇ, Hkriꞈ yaˇ bon teˇ pawˆ lawˬ ve a hpehꞈ k'oˆ ma, chi ma ve k'oˆ ma te k'oˆ, bon kanˉ hpehꞈ ve k'awꞈ e ve, co hpawˇ ha hpawˇ ve hkui sheh suh ve, co hpawˇ ha hpawˇ laꞈ sheh suh ve, chi hk'e ve pa taw bon yehˬ hk'aw laˬ maˇ gaˇ, chi hk'e pa taw G'uiˬsha chiˇ mvuh gaˇ, chi hk'e pa taw G'uiˬsha taˇ maˇ gaˬ ve pa taw, taˇ maˇ g'a ve pa taw chi hk'e ngaˬ hui lehˬ g'a hkanˍ la chehˇ ve htaꞈ taˇ leh awˬ hk'aw leh na la ve teˇ ceuˬ ceh teˇ kaꞈ k'oˆ ceh leh, ngaˬ hui lehˬ teˇ kuiˬ tiˇ cawˇ jaˇ ve awˬ pa ve awˬ bon shiˉ laꞈ ka k'oˆ ve shiˉ yaꞈ la taˍ ve, ngaˬ hui bon gu laˇ taˍ ve chi ve tehꞈ, a sheh htaˇ chaw naˬ htaꞈ taˆ ve awˇ g'aˇ hk'e le ngaˬ hui piˇ yuˬ tuˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e le te ve teˇ yanˇ, nawˬ g'a kaˇ taˆ ve, oˇ maˇ kaˇ ve chaw k'oˆ pehˇ ve, oˇ maˇ shiˍ cawˬ, k'ai leh naˬ maˇ k'oˆ kaꞈ k'oˆ caˇ shiˍ leh g'awˬ leh cawˬ bon lawˬ laˇ. G'uiˬsha chiˇ mvuh piˇ, G'uiˬsha ve awˬ hk'aw shiˉ awˬ ka g'a caˇ ve chaw hpehꞈ piˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon g'a tawˇ ve chaw hpehꞈ piˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon g'a haꞈ yuˬ ve chaw hpehꞈ piˇ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ daꞈ ve chaw hpehꞈ piˇ, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve chaw hpehꞈ piˇ, nawˬ ve hkui sheh laꞈ sheh suh chehˇ ve taˇ hpehꞈ piˇ-oˬ. Chaw naˬ taˇ hpehꞈ piˇ, chaw taˆ paˍ awˇ g'aˇ ve teˇ moˍ ngaˬ hui hpehꞈ la piˇ-oˬ. Ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ taˇ naˬ taˇ suh chehˇ-oˬ. Chehˇ g'a chehˇ moˍ teˇ moˍ bon hkawˇ na ve, bon hkawˇ na ve k'oˆ ve chi ve awˬ hk'aw lo naˉ leh k'o maˇ kaˇ-oˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aw bon hkawˇ na ve k'o, k'awꞈ nyi yaꞈ nyi a hk'aw ma ve awˬ lawn maˍ ve k'o, maˇ shiˍ ve tuˇ hk'aˬ ve teˇ tawn le maˇ shiˍ. Oˇ hk'aw a paˆ, oˇ hk'e k'oˆ ve leh laˇ naˬ ve awˬ suhˍ awˬ to hk'aw a shaꞈ teꞈ ve oˇ hk'e hpehꞈ tcuh ve chaw laˇ. Oˇ hk'e hpehꞈ tcuh ve ngaˬ meh Hkriꞈ yaˇ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve laˇ. Chaꞈ taˇ ve yoˬ. Bon hkawˇ na ve k'o, chaw paˆ naˬ k'o paˆ tawˆ ve maˇ, paˆ naˬ k'o chaw paˆ tawˆ ve maˇ, chaw na la hk'a te tawˇ hk'e taˍ leh, oˇ bon hkawˇ na ve chi chaw naˬ htaꞈ taˆ paˍ teˇ moˍ teˇ k'oˆ lo, chaw k'awꞈ k'oˆ ngaˬ hui hk'a leh bon shiˉ cawˬ ve kanˉ te ve, oˇ teˇ chi ceuˬ le, bon yehˬ kaꞈ g'a kaˇ haꞈ shaˉ ve, laiˉ ceuˬ g'a te haꞈ shaˉ ve, kuˬ hkehˉ kaꞈ haꞈ yuˬ ve, bon hkawˇ awˬ hk'aw g'a kaˇ cuˇ caˇ ve, chi teˇ hpaˍ lehˬ chaw naˬ htaꞈ taˆ paˍ teˇ moˍ teˇ chehˇ ve, teˇ hk'e te k'oˆ ve law maˍ te k'oˆ ve, teˇ k'ai teˇ k'ai k'oˆ daꞈ ve, chaw teˇ kaꞈ teˇ yehˬ, teˇ kaꞈ teˇ yehˬ cawˬ ve yoˬ jeˬ ve kaꞈ te maˇ la leh, teˇ shiˉ le le kaꞈ awˬ caˆ maˇ chiˇ chiˇ-e te leh hk'a dehꞈ taˇ kuˬ g'a, G'uiˬsha laꞈ sheh maˇ suh suh-e te leh, G'uiˬsha bon kanˉ awˬ hk'aw chi hk'e te taˇ laˇ leh luˬ g'a chiˇ mvuh leh hk'a dehꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ heˆ. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui co hpawˇ k'oˆ ve, hkui sheh laꞈ sheh maˇ suh ve teꞈ la mawˇ la chehˇ ve, yehˬ k'a tawˆ la chehˇ ve htaꞈ mawˬ tehꞈ k'oˆ leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ, bon hkawˇ na taˍ ve teˇ yanˇ, bon hkawˇ kaˇ g'a te ve yoˬ. Nawˬ pa nawˬ ve tcuh laˇ ve hkawˇ htaꞈ nawˬ na ve chaw lehˬ, nawˬ pa nawˬ ve tcuh ve teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui g'a yuˬ leh g'a k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ pa naˍ baˆ hkawˇ yuˬ k'o, naˍ baˆ hkawˇ g'a yuˬ. Nawˬ pa aˉ lehˬ yuˬ k'o, pa aˉ lehˬ yuˬ leh, bon iˉ kaˆ hkaweh bon iˉ kaˆ hkaweh leh yuˬ. Nawˬ pa aˉ lehˬ yuˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ, oˇ caꞈ hkui ve meh uˉ geh k'o a htoꞈ ma yuˬ leh hk'aˬ la ve maˇ caˇ oˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha bon kanˉ shiˍ kanˉ htaiˍ ve hk'aw Yeˍsuˆ htaꞈ maˍ piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn chi htaꞈ kanˉ piˇ shiˍ piˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui mvuhˇ k'ai ve k'o chi ve awˬ lawn, mvuhˇ k'ai ve k'o ve hpaˇ awˬ lawn, mvuhˇ k'ai k'o chi ma oˇ ma awˬ lawn ceh te tehꞈ mvuhˇ hpehꞈ piˇ lawˬ a laˇ. A yehˬ oˬ meh, chi hk'e taˇ hpehꞈ piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn na taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn chi htaꞈ k'oˆ piˇ. Nawˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve Hkriꞈ Yeˍsuˆ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a piˇ. Nawˬ hui awˬ bon g'a ve Hkriꞈ Yeˍsuˆ kaꞈ a k'o, nawˬ hui hkui sheh laꞈ sheh maˇ suh ve k'o, shu kaꞈ hkui sheh laꞈ sheh maˇ suh leh, miˬguiˬ chi hk'oˆ a ha lehˬ ve teˇ ceuˬ awˬ bon g'a piˇ tehꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ve. Awˇ moˍ teˇ moˍ, awˇ moˍ teˇ moˍ le tuˬ paˍ, oˇ shu baˬ oˇ shu bon maˍ k'awꞈ k'oˆ leh hk'a leh ca na leh chi hk'e teˇ pehˍ teˇ yaꞈ la yuˬ a pa cawˇ ve nyi ve oˇ leh ca na leh, chi hk'a peu chi hk'e k'oˆ ve maˇ ca cawˇ. Yawˇ G'uiˬsha kaꞈ maˇ heˆ k'oˆ ve maˇ, yawˇ a htoꞈ ma ca k'oˆ tuˬ ve k'oˆ ma, shu a kaꞈ suhˉ ca yehˬ tuˬ ve naw, yawˇ hk'e maˇ ca na. Jawˇmawˇ ve hk'e ve k'oˆ chi hk'e tawˆ e ve, tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve, teˇ g'aˇ ve, yawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ ve, yawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ ve, yawˇ kaꞈ saiˉ leh teˇ tu la nyi. Oˇ hk'e k'oˆ leh awˬ shaˍ taˍ ve, ve pa teˇ moˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a suhˉ te la sheh ngaˬ hui g'a k'ai ve, awˬ cawˬ chi hpaˇ chi hk'e taˍ k'oˆ cawˬ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve miˬguiˬ chi hk'oˆ piˇ baˆ hpehˇ la ve. Awˬ tehˬ tehˬ mehˆ shiˍ hk'oˆ hk'a hpehꞈ piˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ, miˬguiˬ chi hk'oˆ ngaˬ hk'a peu-eˬ piˇ baˆ hpehˇ g'a k'oˆ ve kanˇ paˆ cawˬ ve nawˬ maˇ shiˍ laˇ? Tu leh nawˬ hui zuhꞈ hkui chi htaꞈ taˆ e, hkui sheh laꞈ sheh tcuh ve htaꞈ teˇ pawˆ teˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo luˬ ve htaꞈ teˇ pawˆ teˇ caˉ daꞈ leh chaw taˆ e laˇ ve awˬ hk'aw lo g'a ga piˇ leh, teˇ pawˆ teˇ gaˆ tu leh chi zuhꞈ hkui taˆ, zuhꞈ hkui taˆ k'ai ve k'oˆ ve chi kaꞈ taˆ e k'oˆ leh chi g'awˇ kaꞈ tawˆ e maˍ piˇ ve. Chi hk'e hpehꞈ ve chaw, chaw teˇ g'aˇ hkui sheh laꞈ sheh suh ve k'oˆ ve, yawˇ awˬ to htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ hiˆ hiˆ naˇ naˇ te leh kaꞈ teˇ kaˬ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ ve yoˬ. Yawˇ zuhꞈ hkui k'awꞈ taˆ e leh k'awꞈ k'ai k'oˆ ve chi hk'a shaˍ tawˇ piˇ chi teˇ maˬ, oˇ, g'uiˬ jaˇ chehˇ ve, chaw te maˇ g'a taˍ ve awˬ ceuˬ yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ cawˬ ve te g'a ve maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ. Ngaˬ hui a maˍ laˇ ve chi ve lehˬ, a tuˬ cawˬ jaˇ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha piˇ laˇ maˍ laˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ kanˇ paˆ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui a shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hkui sheh laꞈ sheh suh ve taˇ taˆ k'oˆ sheˍ. Ngaˬ hui hkui sheh laꞈ sheh suh, oˇ leh oˇ tuˬ naˬ ve awˬ to naˬ ve teˇ ha pa pa ca naˬ ve, awˬ kaˇ hk'e kaꞈ, awˬ shaˍ kaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ kaˇ hpu te te dawˇ a k'o leh, ngaˬ cawˇ a k'o leh, k'ai kaꞈ maˇ gaˬ oˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw chi ve teˇ co ma ma kaꞈ hkui sheh laꞈ sheh suh chehˇ ve, hkui ve yawˇ ve zuhꞈ hkui htaꞈ k'awꞈ taˆ e leh k'awꞈ k'ai k'oˆ ve chi ve chi lawˬ. Shu ca dawˇ nyi leh ca k'oˆ tuˬ maˇ heˆ, shu kaꞈ g'uiˬ dawˬ la tuˬ ve ngaˬ hui ca k'oˆ k'o kaꞈ le, shu hpaˍ maˇ keu shu ku te shu shaˉ pehˇ taˇ keu tuˬ ve awˬ ceuˬ yoˬ. Chi hk'e ve kaꞈ G'uiˬsha lehˬ yawˇ te laˇ g'a ve htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha yuˬ ve hk'aw awˬ g'aˇ taˇ nyi piˇ. Chaw yaˇ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ te g'a leh, chaw yaˇ maˇ k'ai tcuh g'a ve awˬ ceuˬ k'ai tcuh g'a, chaw yaˇ maˇ te tu g'a ve awˬ ceuˬ te tu leh, maˇ suh ve awˬ ceuˬ k'awꞈ te tu la piˇ ve leh, maˇ k'ai gaˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'ai gaˬ leh, maˇ mawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ mawˬ leh, maˇ k'ai gaˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve tehꞈ kanˇ paˆ hk'a biˇ yawˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh hpeuꞈ maˍ laˇ ve chi ve, G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ lo k'oˆ piˇ chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui caˉ daꞈ chehˇ ve k'oˆ chi ve lehˬ, awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh cawˬ chehˇ ve law, uiˍ jaˇ chehˇ ve law, maˇ paˆ maˇ gu tehꞈ k'oˆ leh k'ai cawˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ awˬ lawn kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve law. Cuˇ yiˍ cawˬ ve a g'aꞈ yuˬ tuˬ maˇ loˍ, kanˇ paˆ cawˬ ve a g'aꞈ yuˬ tuˬ maˇ loˍ. Chaw yaˇ miˬguiˬ chi hk'oˆ maˍ lonˉ maˍ lonˉ te leh, naˆ shiˍ lonˉ hk'aˬ hk'e dawˇ leh mvuhˇ naw ma ca taˆ e ve gaˬ leh awˬ hk'aw leh miˬ g'awˇ ca loꞈ e leh ca chaꞈ nyi leh ca te g'a leh hk'aˬ hk'e teˇ ceuˬ naˆ ve htaꞈ yaꞈ shaˍ awˬ hk'aw ca te loꞈ e leh k'awꞈ haˉ leh k'awꞈ ma kaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Te a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chaw yaˇ g'aꞈ chaꞈ nyi leh maˇ pu htaˇ hk'a gaˬ ve G'uiˬsha dawˇ ve yoˬ. Te a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ miˬguiˬ ve sheˆ ve hk'aw chehˇ a ve kaꞈ, yuˬ daꞈ la ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve yoˬ. Kanˇ paˆ awˬ hk'aw hk'a peu-eˬ kanˇ paˆ, jawˇmawˇ awˬ hk'oˆ jawˇmawˇ hk'a peu-eˬ jawˇmawˇ hk'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a lo ve, ngaˬ hui lehˬ ve paˍ teˇ moˍ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ hpehꞈ leh, chaw naˬ taˆ paˍ awˬ g'aˇ teˇ moˍ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve, g'aˇ hteꞈ k'oˆ kaˇ ve awˬ hk'aw shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ ve nyi taw, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e a nyi teˇ yanˇ, chaw naˬ htaꞈ taˆ ve awˬ g'aˇ awˬ pon, bon naꞈ ve kanˇ paˆ cawˬ ve, na chehˇ ve chaw hui htaꞈ na g'a piˇ tuˬ kanˇ paˆ cawˬ ve, bon hkawˇ Nawˬ hui G'uiˬsha htaꞈ kaˉ g'a te pa taw ha lehˬ ve yoˬ. Ngaˬ geh teˇ geh g'a kaˇ ha lehˬ laˇ. Chaw naˬ teˇ hpaˍ yonˍ ve awˬ hk'aw lo na piˇ tuˬ G'uiˬsha kanˇ paˆ piˇ ve yoˬ. Bon hkawˇ naˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, yawˇ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hk'aw nyi ma awˬ hk'aw tiˍ kuiˬ piˇ ve yoˬ. Nawˬ hui bon hkawˇ shaˉ hk'aw tiˍ kuiˬ ve teˇ yanˇ, oˇ suhˉ teꞈ piˇ ve maˇ heˆ. Chaw ve oˉ nawˬ tehꞈ hk'aw, chaw ve mehˆ shiˍ hk'aw, chaw ve nyi ma hk'aw, awˬ hkawˇ shaˉ hk'aw g'a tiˍ kuiˬ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shaˉ hk'aw kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve nyi ma hk'aw g'a tiˍ kuiˬ piˇ ve yoˬ. Tiˍ kuiˬ a ve teˇ ceuˬ lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a shaˉ caˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tiˍ kuiˬ a ve teˇ ceuˬ lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ bon cawˬ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Nawˬ iˉ shiˍ tcuh hk'aw ca vuiˬ caˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ shaˉ teˇ shaˉ ca vuiˬ caˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a vuiˬ caˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ iˉ shiˍ lehˬ nawˬ hk'oˆ hk'aw tiˍ a ve teˇ ceuˬ, nawˬ nyi ma yaˇ shiˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve ca shaˉ caˇ ve teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ ve le kaꞈ hk'a biˇ shaˉ caˇ. Awˬ cehˬ cawˬ ve lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ shaˉ cawˇ cawˇ naꞈ nawꞈ la chehˇ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, ca k'oˆ baˬ ve maˇ heˆ. Nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ tiˍ kuiˬ piˇ. Nyi ma hk'aw cawˬ piˇ, a shu yawˇ awˬ to nyi ma hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ cawˬ piˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ k'o, co tiꞈ ha tiꞈ ve awˬ cehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ ve dawˇ law k'o cawˬ tehꞈ shiˍ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Nyi ma hk'aw taˇ taˇ htaw htaw nyi ma hk'aw k'awꞈ k'awꞈ k'ai k'ai G'uiˬsha htaꞈ hpu daꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha kanˉ te ve htaꞈ g'a chaꞈ nyi taˍ leh, g'a ca yuˬ piˇ chehˇ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ moˍ htaꞈ hk'a dehꞈ yawˇ nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e cawˬ ve kaꞈ, hk'a dehꞈ k'awꞈ k'ai taw leh oˇ ve yawˇ shu suhˍ taˍ maˍ piˇ ve, chi ve lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ chaw yaˇ nyi ma shiˍ hk'aw dawˇ a ve hk'a peu-eˬ yawˇ shiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ ceuˬ a tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Hk'e pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi htaˇ oˇ ve ma, oˇ htaˇ oˇ ve hpaˇ oˇ ve ma, hk'awꞈ nawˉ chehˇ ve chi ve g'uˇ suhˍ paˇ chehˇ ve chi ve, nyi ma hk'aw hk'aw dawˇ chehˇ ve, nyi ma hk'aw hk'aw caˇ laꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha shiˍ chehˇ taˍ leh laˇ. G'uiˬsha shiˍ dawˇ leh laˇ. G'uiˬsha shiˍ jaˇ chehˇ ve lehˬ, hk'e pa taw nyi ma hk'aw dawˇ a ve chi, yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ g'uˇ suhˍ paˇ chehˇ a. Nawˬ co-e ma, co-e paˇ, nawˬ mehˆ hpawˇ miˇ ma cawˬ ve kaꞈ hk'e te hk'awˇ hpaˍ daꞈ chehˇ ve laˇ. Nawˬ mehˆ awˬ hpawˇ cawˬ kaꞈ shu awˬ miˇ ma hk'awˇ hpaˍ chehˇ ve, nawˬ mehˆ awˬ miˇ ma hpawˇ cawˬ kaꞈ shu awˬ miˇ ma hk'awˇ hpaˍ chehˇ ve, nyi ma hk'aw hk'e te k'ehˉ teh laˇ ve cawˬ ve, tuˬ tuˬ k'o, hk'awˇ hpaˍ chehˇ ve, hk'awˇ hpaˍ chehˇ ve, hk'awˇ hpaˍ chehˇ ve, hk'e te laˇ k'o hk'e te hpehꞈ tuˬ ve le? A yaꞈ k'aw sehˉ la ve a k'aw yaˇ tuˬ tuˬ k'oˆ ve suh la ve, hk'e hpehꞈ ve ngaˬ hui nyi ma hk'aw awˬ hk'oˆ mawˇ ngaˬ hk'awˇ caˇ shawˍ k'o, hk'awˇ ve teˇ maˬ ngaˬ nyi ma hk'aw chi hk'e te k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ ngaˬ hui k'o, nawˬ lehˬ shu mawˇ hk'awˇ tuˬ ve bu chehˇ la ve nyi ma hk'aw hk'awˇ tuˬ yoˬ hk'awˇ tuˬ k'oˆ nyi ma shiˍ k'oˆ tuˬ k'oˆ te, oˇ hk'e te laˇ k'o lehˬ ngaˬ hui lehˬ a yaꞈ k'aw sehˉ la. Awˬ to mawˇ ve a shu hk'a lehˬ te leh hkiˇ te leh dawˇ daꞈ tuˬ awˬ moˍ shawˍ chehˇ ve k'o te, awˬ to mawˇ teˇ moˍ chi ma nyi ma shiˍ hk'aw shu a dawˇ daꞈ tuˬ yoˬ, dawˇ daꞈ tuˬ yoˬ, dawˇ daꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ leh cawˬ nyi ma shiˍ k'oˆ tuˬ dawˇ daꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, hk'e te tehꞈ k'ehˉ teh laˇ pa a yaꞈ k'aw sehˉ la. Oˇ hk'e ve teˇ yanˇ ngaˬ hui nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e ve dawˇ chehˇ ve, nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e te k'aˉ k'aˉ htaw hk'aw hk'aˬ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ ga laˇ leh G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui hpawˇ chehˇ tuˬ ve k'o, coˇ caˇ tuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw gu daꞈ ve teˇ ceuˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw naˬ taˆ paˍ Yeˍsuˆ gu na laˇ tuˬ htaꞈ dawˇ law ve hk'e taˆ k'ai ve yoˬ. Chaw naˬ teˇ g'aˇ, chaw naˬ teˇ moˍ na-e la tuˬ yonˍ leh k'ai ve yoˬ. Bon hkawˇ yonˍ leh k'ai ve yoˬ. Liꞈ hpu pa yaꞈ kuiˬ chaꞈ nyi tuˬ k'o k'ai ve yoˬ. Teˇ shiˉ ve le bon hkawˇ na la leh, teˇ shiˉ ve le G'uiˬsha chiˇ mvuh ve bon yehˬ k'ai ve k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e ve teˇ moˍ te leh k'ai chehˇ ve yoˬ. Chaw naˬ htaꞈ taˆ paˍ Yeˍsuˆ gu na laˇ tuˬ htaꞈ dawˇ law leh chaw naˬ htaꞈ taˆ k'ai ve yoˬ. Chaw naˬ taˆ paˍ teˇ moˍ, chaw naˬ teˇ moˍ na-e la tuˬ yonˍ leh k'ai ve yoˬ. Chehˇ moˍ teˇ moˍ bon hkawˇ htaꞈ yonˍ leh k'ai ve yoˬ. K'oˆ moˍ teˇ moˍ liꞈ hpu pa yaꞈ kuiˬ htaꞈ chaꞈ nyi leh k'ai ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ chaw naˬ paˍ teˇ moˍ, chaw taˆ paˍ teˇ moˍ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ, Hkriꞈ ve Hkriꞈ mawˇ hpehꞈ ve teˇ moˍ, oˇ hk'e ve teˇ moˍ hpehꞈ tcuh gaˇ ve yoˬ. Chaw naˬ teˇ moˍ na-e la tuˬ k'oˆ ve, naˬ ve gawˬ ve chaw, chaw hpawˇ a hpawˇ naˬ ve chaw hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh laꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ gu leh na-e la tuˬ yoˬ. Bon hkawˇ chi cawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui uiˍ la mvuh la tuˬ ve, chaw hpawˇ a hpawˇ awˬ to k'ai puiˉ tuˬ ve, chaw hpawˇ a hpawˇ a shaꞈ taˉ tuˬ a shaꞈ jaˇ ve te k'ai g'a tuˬ ve, ngaˬ hui yuˬ ve awˬ hk'aw bon hkawˇ na ve teˇ moˍ hpehꞈ ve chi hk'e ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ leh k'ai-oˬ. Liꞈ hpu pa teˇ moˍ hk'e k'ai leh chi baˬ taˉ leh, Liꞈ hpu pa awˬ hk'aw k'ai tuˬ awˬ g'a piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇkuˆ ve ka naˉ uiˍ 2, ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ, ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo, oˇ ve teˇ moˍ ngaˬ hui hpehꞈ tcuh gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'e naˉ uiˍ ve hk'e leh 12 awˬ hk'aw teˇ geh nyi sheˍ, maˇ g'aw g'a ve k'o, g'a teˇ nyi shehˆ ngaˬ g'aw laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ teˇ htaꞈ maˇ tuˬ leh, zuhꞈ peu htaꞈ taˆ leh taˆ peu leh, chaw chi ma ve g'uˇ suhˍ yawˇ tawˆ k'ai ve yoˬ. Hk'e te leh, chaw chi ma ve aˉ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ leh, ngaˬ hui teˇ pawˆ kaꞈ chi hk'e ve htaꞈ maˇ mawˬ jaw tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw chaw chi ma ve aˉ jaˇ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve chaw chi ma ve aˉ jaˇ ve htaꞈ ve hk'awꞈ ve, chaw chi ma ve hkui sheh laꞈ sheh suh ve htaꞈ na e la piˇ ve, co hpawˇ ha hpawˇ awˬ leuˉ leh k'awꞈ na e la piˇ ve, ngaˬ hui te ve teˇ ceuˬ leh, dawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ aˉ jaˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Neˇ haiˬ kanˇ paˆ cawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ aˉ jaˇ chehˇ ve htaꞈ mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te leh aˉ jaˇ chehˇ ve le k'oˆ k'o, awˬ to Hkriꞈ yaˇ lonˉ g'a bon lawˬ tuˬ piˇ-a ve, shaˉ hpaˍ te tuˬ piˇ-a ve, shaˉ hpehˇ piˇ-a ve, lehˬ hk'awꞈ ve, hk'awꞈ pawehˬ hk'awꞈ leh, Christian ve maˇ hpehꞈ la la e maˇ k'oˆ k'o, ngaˬ kaˇ jaw ve, k'o awˬ hk'aw lo, kawˆ lawˇ teˇ hpaˍ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ mawˇ hpehˇ ve heh jaˇ, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ kawˆ lawˇ teˇ hpaˍ mawˇ hpehˇ daꞈ ve heh jaˇ ve k'o, haˉ pawehˬ hk'awꞈ g'aˇ, teˇ hpaˍ pe nyi a, oˇ hk'e awˬ hk'aw kaꞈ kawˆ lawˇ hpehˇ ve, yawˇ mawˇ hpehˇ ve kaꞈ teˇ chi maˇ hpehꞈ la, awˬ shu a jaˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ la mawˬ ve, awˬ lawn k'o G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve, G'uiˬsha maˇ tuˬ g'a ve, G'uiˬsha sheh k'ai chehˇ ve, naˬ ve gawˬ ve chi sheh laꞈ sheh suh ve chi hk'a peu G'uiˬsha awˬ meh hk'aw tawˆ k'ai peuˬ leh, chehˇ a cawˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hk'aw tawˆ k'ai peuˬ leh, G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve htaꞈ g'a ve teˇ g'aˇ, oˇ shu mehˆ shiˍ chiˇ nyi teˇ g'aˇ, mawˇ hpehˇ teˇ g'aˇ kaꞈ, shaˉ hpehˇ teˇ g'aˇ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ tcuhˉ k'aw k'oˆ ve, yaꞈ k'o ha lehˬ jaˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ hk'oˆ kanˇ paˆ cawˬ leh, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ daꞈ jaˇ leh, Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ lehˬ kanˇ paˆ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui nyi ma shiˍ hk'aw yuˬ ve awˬ hk'aw cawˬ piˇ hk'a k'ai ve kaꞈ, oˇ neˇ haiˬ ve tuˍ hpfuhˇ k'ai kaꞈ, tuˍ hpfuhˇ hk'oˆ ve neˇ haiˬ tawˆ la maˇ g'a leh, neˇ haiˬ ve tawˆ cawˬ ve hk'aˇ awˬ k'ai kaꞈ, tawˆ cawˬ ve ciˬ ngaˇ maˇ g'a leh, oˇ ve awˬ hk'aw leh aˬ miˍ tuˍ hpfuhˇ hk'aw vaˬ hkui piˇ kaꞈ, aˬ miˍ ha chiˉ te maˇ g'a leh, laˇ caˬ shiˉ hk'aw k'o vaˬ hkui piˇ kaꞈ, laˇ caˬ shiˉ maw k'awꞈ ngaˇ maˇ g'a ve k'oˆ chi, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chehˇ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw chehˇ k'ai ve leh neˇ haiˬ kaˇ loˍ maˇ g'a. G'uiˬsha haꞈ shaˉ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˇ paˆ cawˬ ve haꞈ shaˉ la-o tehꞈ k'oˆ leh chi hk'e te tuˬ ve yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh k'oˆ law shaˍ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ kanˇ paˆ hpehꞈ ve, nawˬ ve hk'aw chehˇ a ve tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ co ma hk'aw hkui lo la lo leh suh chehˇ ve, co hpawˇ ha hpawˇ ve awˬ to awˬ ma piˇ ka leh awˬ to ma ma hpaˆ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ bon na laˇ sheˍ. Bon yehˬ hk'aw lo maˇ k'ai gaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ na gaˇ ve paˍ teˇ moˍ maˇ hpehꞈ leh, chaw naˬ htaꞈ taˆ paˍ teˇ moˍ ngaˬ hui hpehꞈ leh, chaw naˬ ve teˇ moˍ bon na ve ngaˬ hui hpehꞈ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ha mehˍ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ leh, nawˬ ve kanˇ hk'aw lo na ma la awˬ viˉ hpu la tuˬ awˬ sheh k'ai leh gaˬ ve, nawˬ ve kanˇ paˆ tiˇ tiˇ kaꞈ le, awˬ meh ve teˇ yanˇ ve nawˬ ve awˬ g'aˇ k'oˆ seˉ tawˆ la piˇ-oˬ. Nawˬ ve kanˇ uiˍ la mvuh la k'ai la piˇ tuˬ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ awˬ g'aˇ kanˇ paˆ piˇ leh sheh k'ai awˬ g'aˇ shiˉ la piˇ-oˬ. G'a na ve chaw teˇ g'aˇ ve nyi ma awˬ hk'aw tawˇ hkui taˍ leh, nawˬ ve kanˇ awˬ hk'aw te taˇ tawˇ la tuˬ awˬ pon gaˬ piˇ-oˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ teˇ ve hk'aw pa nawˬ htaꞈ chiˇ ve lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ.